Go! Okay, so, para sa video kadya nga adlaw, may i-challenge ako bilang mga bata dyan. Si Lawrence Bilog-Bilog, be, lantaw eh. Bilog-Bilog gwapo. Okay, so ang challenge natun sa kadya nga adlaw, guys, is, syempre, pinaka-basic lang nga challenge, ang parte sa mother tongue. Okay, may mother tongue kamo nga subject, dong? Inyo na, Nick, may mother tongue kamo, Nick? Wara. Wara tinyo ti mother tongue? Wara. Wara ka lang rukmaan. Wara ka lang mother tongue. Okay, wara kano tanda ti mother tongue. O, sige, try natun kung mabuul ninyo dyang word, ha. Okay, so, ang atun nga obrahun, may sangka mother tongue or Kinaray-a word ako nga ipahambal kaninyo kung mabuul ninyo. Okay? So, guys, ang word nga kinahanglan nanda mas hambal nga insakto is a Kinaray-a word. Okay, tungod nga grabe ang init, no? Grabe ang init kang panahon kadya, dya kami sa binit ka baybay, guys. Amo ra nga gahod. Okay, sa binit kami ka baybay. Okay, so ang word natun nga ihambal is pakapuga. Papapuga. Papapuga. Ha? Papapuga. Papakuga man. Papa. Ay, te, tapi ako nga damay run. Pakapuga. Papapuga. Pakapuga. Papuling tayo. Papapuga. Ano? Papapuga. Pakapuga. Papapuga. Liwat. Pa. Pa. Ka. Ka. Pu. Pu. Ga. Ga. Pakapuga. Pakapuga. Pakapuga bay. Pakapuga. Papapuga. Nano ra kano ibig sabihin nga pakapuga? Pakapuga. Papapuga. Ka bay. Pakapuga. Kapapuga. Liwat, liwat. Papapuga. Yun. Hindi kita. Papapuga. Pakapuga. Papapuga. Wara gid. Kaya hindi ta bakal Coke run. Pakapuga. Papapuga. Ano man? How to say pakapuga? Say papapuga. Pakapuga. Apapuga. Apa to na imo? Pa. Pa. Ka. Ka. Pu. Ga. Ga. O, hambal run. Pa. Ku. Ka. Puga. Pakapuga. Papapuga. Ano man? Pa. Puga. Ang pakapuga ra, ibig sabihin, bul-un mo, ano mo bala, ti kung init bay, init. Ti parang bukut init run, pakapugan mo. Pakapuga. Papapuga. Papapuga kano, guys. Pakapuga. Papapuga. Pakapuga. Ka, pa, pu, ga. Ay, sala. Pa, pa, ku, ka, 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 pu, ga. Pu, ga. Sige. Pa, ku, ka, pu, ga. Ala, ala. Ka, pu, ga. Hindi niya kaya, guys. Hindi niya kaya. So, talo, talo. Sige pa, irit. Uni, irit run. Surrender. Surrender na. Pakapuga. Papapuga. Ano man, ano to? Pakapuga. Kapapuga. Ka. Kapapuga. Pakapuga gani. Papapuga. Papapuga. Yo. Yo, duro maras. Pakapuga. Pakapuga gani. Papapuga. Pakapuga. Papapuga. Wara gid. Perde gid. Okay, talo sa isang challenge, guys, talo.